Mamu hem ool. Bir gün mamu ooluna yaklaştı, dedi: "Oolum, yalvarêrım, gençini Allaha versänä, ihtärladıynan, bak, geç kalmasana." Oolu mamusuna dedi: "Mamu, bän açan ihtärlayacam, ozaman bän Allaha gelecäm. Ama şindi bän sendän uzaa gidecäm. Su üstündä parohodda işleyecäm." Mamusu açan işitti, pek gücendi. Ooluna sarıldı, pek güç aaladı da genä dedi: "Oolum, gençini Allaha versänä, ihtärladıynan, bak, geç kalmasana. Zerä şindi sän gençini Allaha vermärseydin, pek korkêrım, geç kalacan." Oolu mamusuna genä dedi: "Zavallı mamu sana. Bän düşünecäm benim canım için. Nezaman bän onu Allaha verecäm, nezaman bän ona hizmet edecäm." Bölä dedi. Çıktı, gitti. Mamusu ardına aalayarak kaldı. Çok geçmedi, mamusu öldü. Oolu yalnız kaldı. O saat mamusunun laflarını aklına getirdi: "Oolum, gençini Allaha versänä, ihtärladıynan, bak, geç kalmasana." Ama diavol onu her taraftan sardı, savaştı onu kaçırmasın, mamusunun laflarını aklına getirmesin. Açan da getirärdi, o saat kendi-kendinä ürek verärdi: "Bän açan işleyecäm, para kazanacam, kendimä ev yapacam, ozaman bän Allaha gelecäm." Allah ona acıdı, ona yardım etti. O ev yaptı, ama Allaha gelmedi. Bir gün genä mamusunun laflarını aklına getirdi: "Oolum, gençini Allaha versänä, ihtärladıynan, bak, geç kalmasana." Ama o saat genä kendinä ürek verdi: "Bän açan ihtärlayacam, işlämeyecäm, bän ozaman Allaha gelecäm." Allah ona acıdı. Çok yaşamak ona taa uzattı. Ama o Allaha gelmedi. Allahın da Duhu onu hepten braktı. Bir gün mamusunun mezarına gitti, acı yaşlarnan aaladı. Da genä mamusunun laflarını aklına getirdi: "Oolum, gençini Allaha versänä, ihtärladıynan, bak, geç kalmasana." Şindi o bitki saada etişti, ama canını kurtaramadı. Büük acılarlan zeetlendi. Kurtuluş kapusu ona deyni divecää kapandı. Bir gün acıdan büük seslän baardı: "Geç, geç kaldım. Allah beni pek çok bekledi, pek çok çaardı. Ama bän postanna her kerä üreemi çetinnettim. Şindi bän orayı divecää kaybettim." O, paalı can, al örnek sän kendinä bu candan. Gençini Allaha versänä, ihtärladıynan, bak, geç kalmasana.